Haʻu pe te taʻu kai mo tona lou, siʻi lea ʻe moʻoni. Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō te maʻu mālōlō. ʻI te afiafi nei, ʻe tou talanoa ai leva ki te faʻahiga taʻaga lea fakafenua. ʻE au fakaʻapaʻapa atu ki tau faʻa kātaki Alefeleto, pea mo te fakatalitali. Io, Kasoa gali, ʻuluaki fakamālō atu kia koe, mālō te ʻaluʻaga saʻu fakataki ʻi te ʻaho nei, feiā pe ki naʻi ʻou kiʻi tuagaʻane gāue kotou faifaitaki te tali fatogia ki te telituale ʻo ʻUvea mo Futuna. Mālō te ʻaluʻaga kotou fakataki ʻi te ʻaho nei. Ko te kupu taki ʻo te fakatahi ʻa tātou kāiga ʻi te afiafi ko te taʻaga lea. Kia koe la Alefeleto Kulifata, koteā ia te ʻuhiga ʻo te taʻaga lea? Io, ko te kupu ʻaē ko taʻaga lea, pe taʻaga lave. Ko tona ʻuhiga ko he faʻahiga kupusiga lea, ʻe feala ke fai ʻaki he faʻahiga fakatuhatuha pe fakatautau ʻo hou kinakina. ʻO hou kinakina pe ko hou fiafia. ʻE mahino mai ia koe Alefeleto, ko taʻaga lea ʻe hoki ʻasi pe ʻi he taimi ʻe fiafia pe ʻe kinakina ai ia te tagata maʻuli. ʻO hagē la ko te taʻaga lea ʻaenī ʻe tou lau fenei, moʻoa te fia kai palagi kae tuʻu kovi siʻi mataʻi lagi, koteā ia tau taʻofi ki ai? Ko te ʻalu foki e koe, tukutuku ki taʻahine ʻo ʻUvea nei, kae mafuli atu koe ʻo mate kātoa ki he kiʻi papālagi. ʻAlu, ʻalu ta koulua fakatahi, ko koulua maʻuli, ko koulua kāiga, ko ʻeni leva koulua kua ʻōmai ki ʻUvea nei, ʻo nā siʻi finematuʻa papālagi atu tatia he tahi poko ʻi meʻa kai. Ko kita atu leva ia ke tuʻu mokopuna ʻo Tagaloa. He ʻe mole he tonu ki te fafine ʻo te kele. ʻE mole he tonu ki te ʻu kiʻi mokopuna ʻo Tagaloa. He ʻahi moʻoni age pe ia te fafine ʻUvea mo te fafine Futuna. ʻE au fakamālō atu Alefeleto ki te ʻaluʻaga ʻo te vaevae fakamatala. Ko ʻeni pe he tahi fakatakoto neʻe maʻu mai moʻo fakakoloaʻaki ʻo te fakatahi palalau. ʻE ui fenei leva, ʻe tahi nofo pe te tolo fue mo tona kalae. Io, ko te taʻaga lave ʻaenī Kasoa, ʻe moʻoni, ʻe tahi nofo pe te tolo fue mo tona kiʻi kalae. ʻI te kolo fuli ʻe ʻi ai pe tona tagata. ʻI te ʻapi fuli ʻe ʻi ai pe tona fine lelei pe ko tona kiʻi tupulaga. Pea ko tona ʻuhiga ia he ta ʻaumai ke ʻo fakatātā atu ki te ʻu faiva fakakolo, ki te ʻu faiva, hagē la ko te faiva meʻe. ʻE meʻe fuli pe te tagata. Kae ʻi ai pe te tahi te tagata ia ʻo te kolo, ka tuʻu ake ki ʻoluga tāfito te soamako, te meʻe ʻaenī ʻa tātou ko te soamako, ka tuʻu ake ia, ʻe gali pe ia mai te fuli ʻulu ki ʻona paninia, tana soamako, ko tona ʻuhiga, ʻe ʻi ai pe te tagata ia ʻo te kolo, ʻo tona ʻaia faiva. Pea ʻi te meʻa fuli, ʻe takitahi pe te kolo mo tona faʻahiga tagata. ʻE ʻi ai tona faʻahiga faiva, koia ʻaē ʻe ui ai, vakaʻi naʻa ke fai ʻahuʻahu noa ki he fakauluulu ʻo haʻaki takoga ki he tahi kolo, he ʻe ʻi ai pe tona kalae. Kae koʻe ʻe fakatātā Alefeleto ki te kalae? Io, ko tona ʻuhiga ko te kiʻi manu ia ʻaia, ko tana pe, ʻe ʻi ai tana ia gāue ʻe taka fai. Neʻe fekau e te ʻAtua te kiʻi tama ʻaia, ʻalu koe ki mālama ko tau gāue pe ko te maumauʻi ʻo te ʻu kakava ʻo te tagata. ʻE ke matu maʻu ia kalae he fuga fusi. Matu maʻu ai ko te tama ko kalae. Pea koia ko te kiʻi manu foki, ʻe teitei hagē tuku gakoviʻi te kiʻi kalae, he ʻe lahi ʻana kiʻi aga mole faʻa lelei. Pea koia ʻi te temi ʻaē ʻe fakatā ai ki te kalae, ko tona ʻuhiga ko te kiʻi manu veliveli ʻaia kae ʻe lahi tana ʻu kiʻi gāue. Poto ʻi te gāue lelei, poto ʻi te gāue kovi. Koia ʻaē ʻe ui ai. Ko koe foki tagata ʻe mole maʻu tou faiva gāue lelei, ka ka hoko tou temi ia ʻa te meʻe, ʻe ke toe meʻe lelei. ʻŌ, ko te kiʻi kalae ia, ko te kiʻi paʻi ia. Meʻa lelei foki kāiga siʻi logo taʻofi fakamatala ki ʻatatou koloa fakafenua, tāfito ʻatatou taʻaga lea. Fakaʻofoʻofa foki pea toe fakakata Alefeleto. Koteā leva tau taʻofi ki te taʻaga lea ʻaenī ʻe tou lau fenei, ʻamusia te lagi ʻuʻui ʻe sio ki ai te kanoʻi mata fuli? ʻI te tagata fuli ʻo mālama nei ka ʻave tana sio ki ʻoluga, pea ko te gataʻaga ʻaia pe noʻi ko te lagi. Ko tona ʻuhiga, mai te potu mālama ki te potu mālama, tānaki fuli ki ai te sio. Ko te gataʻaga ʻaia, feiā pea mo tātou. Ko totatou maʻuli mālama nei, Kasoa, ke ʻi ai he kiʻi tama, pe ko he kiʻi taʻahine ʻe koulua fakatahi. Ko naku folau leva. Ko koe ʻaē ʻe nofo ʻi ʻUvea nei, mole kei lelei foki koe ka koe hina meʻa, ko taʻa mole foki sio ki ai. Ki siʻou ʻofaʻaga, ki siʻou kiʻi mafu. Koia ʻaē fakahehe tuʻumaʻu ai te kiʻi fakatakoto, ʻamusia ia te lagi ʻuʻui ʻe tānaki ki ai siʻi kanoʻi mata fuli. Mo au ʻaenī ʻe mate kala pe ia ʻi te siosio mo ta manatu atu, mole aʻu atu taʻaku sio, gata pe ia ʻi te muli ʻageleʻage. ʻE au tuku atu leva naʻa ʻe ʻi ai pe ia hau lea tuku, ki te tuku holo atu foki ʻo te ʻu koloa fakafenua ʻaia ʻa tātou. ʻE mole he faʻahiga fakaʻamu Kasoa ke maʻuhiga feafeaʻi he takitahi pe te taimi mo tana tagata. Ko te meʻa pe ʻe au fia fakaʻamu ki ai, ki te taʻiake ʻo te temi, ke na haga pe ʻo pukepuke naʻi kiʻi taʻaga lave ʻo te fenua he ʻaoga. ʻI te temi ʻaē kua ke kinakina ai hau gāue mamahi, manatuʻi he kiʻi taʻaga lave pea ke fai ai hau fakahua. He tupu, he haga pe te kiʻi taʻaga lave ʻo pulihi tou kinakina, ʻo koulua hoʻi kokolo ai pe pea mo tou kau tagata, pe ko tou kau fafine, ʻo toe hoko atu te maʻuli fiafia. Pea kāiga, ko te ʻosiʻosiga mālie atu la ʻaenā ʻo te fakatahi palalau pea mo Alefeleto Kulifata, ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu faʻahiga taʻaga lea fakafenua ʻa tātou. ʻE ʻamanaki e te loto neʻe tauhoa pe pea mo te ʻamanaki, kae neʻe totoi e te ʻaluʻaga ʻo te fakatahi palalau, kotou tuku ke fai folau pea mo te lau matagi ʻo te afiafi, ʻe mo tou tauʻi nei atu.